Ikaw na ginkuha kay maaram ako, maupay ka nga natrabaho. Amo, maupay nga natrabaho. Basta maupay nga natrabaho, maupay it sweldo. Oh. Maaram ka man na, kilala ka man na diton sa nan ika agaron, ano? Andi da? Oo. Oo. Ako to nagplano. Pare, ini nga akon kuan, pare. Ini nga akon balay, ginpapaayad ko ini, papadusandanas ko. Oh. Waray ko iba nga gintatapuran. Ikaw tak himuon dinhi nga timekeeper, ikaw it bantay. Oo. May-ada ko didto duha nga trabahador yana, usa nga kuan, mason, tapos mason ngan labor. Nagkuha ko nga mason, diretso na ito hiya panday, maupay ka natrabaho kay kilala na ito nga tawo kay amo to nag-edit dati. Kumita, kumita man kita iya. Bantayi hin maupay, ha? Oo, waray problema. Ayaw, bantayi hin maupay kay para malaksi kabaraka kay ma-December na. Dako tak bonus sa imo, ha? Oo, oo, waray problema. Ngada na kita kay manmamahaw kita. Ay, kakadtoon ko niyan hira. Ah, sige, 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 sige. Tara. Matikang kita yana nga adlaw. Oo, oo. Later. Maupay. Maupay. Ay. Ano ba nga tawo nakatuyaw? Oy, ikaw man ngay-an, sir. Ano ton aton? Di ba nagsabot kita kagulop? Matikang ka na yana nga adlaw. Yana, pagtrabaho? Oo, nakakuha ka hin labor. Oo. Adto ngani nga ginpapadusandanas ko. Oo, oo, oo. Ikaw tak papatimaon adto. Amo, pwede parang mga kwarta yana. Sige na, sige na, kay makadto kita, namahaw ka na. O, sige, sige. O, okay, okay na. Tara, tara, tara. Tara, tara. Adik, mahulog ta igbaw. Oo. Ikaw na ginkuha kay maaram ako, maupay ka nga natrabaho. Amo, maupay nga natrabaho. Basta maupay nga natrabaho, maupay it sweldo. Oh. Maaram ka man na, kilala ka man na diton sa nan ika agaron, ano? Andi da? Oo. Oo. Ako to nagplano. Ito nila? Oo. Oh. Kaupay la nakon nga naplaster, ilar pati bobo. Tama ko na gindaupan nga trabahador, basta magmaupay ngani it tak balay, dako tak bonus sa imo. Ah, okay. Usa ka bulan la tak kontrata ito, ha? Oh, sige, sige. Ay, anay agaron na kay kakadto kon akon labor, ha? Oh, sige, anay, paghulat ito yung tatrabahoan, ha? Oh, sige, sige. Sige. Makadi na ako. Ano pa gini, ha? Papadak-on nak balay dinhi, pamati ko, ako gud pinakamaupay balay dinhi. Dinhi, adi dinhi tak ibubutang terrace para atubangan karsada. Sugad na ka atop, sugad, di gani sugad. Maaram man ton niyan tak kuan, tak kukuhaon. Oy, agaron, adi na kami. Ginkuha ko la an akon kuan, ginkuha ko la an akon labor. Amo ini? Oo. Amo it im labor? Oo. Waray trabaho, tama-tama kay. Bagan nakilala ako ha imo. Bagan ikaw kawatan hin steel bar. Waray ba yung kalawang ko lato, sir? Basta ikaw it bahala hini, ha. Oo, sige, oo. Sige, kay kakadtoon ko timekeeper. Kay amo it bantay ha iyo. O, sige, oo. Ikaw na bahala pagtutdo hit trabaho kun ano, ha? Oo, sige, sige, agaron, sige, sige. Babalik ak dayon kun kuha ko hit timekeeper. Sige, sige. Oo. Sige, anay, anay, anay. Ay, tatrabahoon. Kadungay ini kay paplanuhon ko pa didi kun ano kabutang hini nga balay ni agaron. Sina, sina. Kadungay, kadungay. Oo. Ini ka. Ba't bubugatan na da? Baga. Ay, kabugat-bugatan ini. Oh my God! Oy, ano na an kuan? Amo ini. Amo ini it timekeeper, magbabantay ha iyo. Oo. Kun ano it iya kuan. Kun ano it iya problema, ngadi la ha iya daop, ha. Oo, sige, oo, agaron, oo, sige. May kontak ka akon, ha? Oo, oo, sige. Adi la ini mahulat. Oo, sige, sige, sige. Dinhi, dinhi, dinhi ka, dinhi ka pare, dinhi. Sige, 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 sige. Lingkod na, lingkod, lingkod. Babalik ako alas 12. Oo. Ha? Oo. Dadad-an ko na ikaw pagkaon. Oo, oo. Sige, makada ako. Sige, sige, sige. Kadi daw na eh. Ngadto kita kanda pare kay tapos yana nira ngadto. Adto kita maniningod to. Ngan, mag-inom-inom kita ngadto. Sakto la kay niyan pa nga alas 12 makada hi agaron, makada hi agaron. Alas 11:30, mabalik na kita. Tama-tama kay magutom. Tara, tara, tara. Tama-tama. Ha? Tara, tara. Upay gud ini nga nananarbaho kay waray uraringasa. Maayon gud hadi hi agaron, maayon gud. What? Swerte gud ako tak nasudlan. Pagliningkuron la. A few moments later. Oy! Hain nan, ay, mga trabahador! Hain man din mga trabahador? Didi, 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 didi. Didi, didi, didi. Ano ka ba nga bantay nga? Nagbantay ka kon nagkinaturog ka la. Nagbantay. Badaw it trabaho nim. Di ba nagsiring ako ha imo nga ban- Oy, agaron! Badaw na iyo trabaho niyo. Diin kamo? Didto kanda pare, napasubo la kay Jesus, ini iyo trabaho, waray ngani may na. May trabaho kamo, waray. Trabaho ko na kami kanina, agaron. Nagpatapod kahapon nga maupay ka nga natrabaho. Tapos ini, nagpatapod kahapon nga maupay nga mabantay. Tapos, waray gud may, waray may, tapos, ito na iyo trabaho. Trabaho pa kami, agaron? Di na, di na, di na. Mabiling ako na buwas. Sige, sige, ano kamo, panuli. Panuli. Mabiling ako na buwas. Agaron. Waray, waray, kita. Ano, iniinom man la kamo? Ano, may sweldo ka? Waray, waray sweldo, waray, waray kamo may natrabaho. Ito. Waray na may nasisinubuhat nga mga trabahador kay. Inin. Naglalaom ako nga dako, dako na agi yana. Mabiling ako buwas hin iba.